တိၵ်ႉ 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 သွင်ၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶိုၼ်ႈမႃးပဵၼ်လိင်ႉ ယူႇထုပ်ႉ ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလိူၵ်ႈတီႈလိင်ႉ ယူႇထုပ်ႉ ၼႆႉထႅင်ႈၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ไม่ใช่ตอนนี้ ၼႆႉၶႃႈ။ မၼ်းဝႃႈတေဢပ်ႉတဵတ်ႉ ၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉ ယူႇထုပ်ႉ ၵေႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇဢပ်ႉတဵတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလိူၵ်ႈတီႈ ไม่ใช่ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈမႃးပဵၼ်ၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ဝႅပ်ႉသၢႆႉ ယူႇထုပ်ႉ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၵမ်းသိုဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၼႆႉၵမ်းသိုဝ်ႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ လၢၵ်ႈဢၼ်ၼႆႉလူင်းမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လၢၵ်ႈဢၼ်ၼႆႉလူင်းမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိၵ်ႉပႅတ်ႈဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေၶဝ်ႈမႃးၼႂ်း ဢႅပ်ႉ ယူႇထုပ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈၸႂ်ႉသွင်ၼိဝ်ႉလၢၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိဝ်ႉလဵဝ်လၢၵ်ႈဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႉသွင်ၼိဝ်ႉလၢၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈယဝ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၵူၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတေၶဝ်ႈ ၵူႇၵိူဝ်ႇ ၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးသင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတေႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ သၢႆႉဢိၼ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ Terms and Privacy Policy ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ၵူႇၵိူဝ်ႇ ၶရူမ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၵေႃႈ တေဝႃႈ သၢႆႉဢိၼ်ႇ ၵူႇၵိူဝ်ႇ ၶရူမ်း မႂ်းၼႆႉ တေၶဝ်ႈ ဢဝ် ၵျီႇမေးလ် ၶဝ်ႈၼႂ်း ၵူႇၵိူဝ်ႇ ၶရူမ်း ဢမ်ႇၶဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တဵၵ်း ၼူဝ်ႇ ထႅင်ႉၶ် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႂ်း ဝႅပ်ႉသၢႆႉ လႆႈယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတေၶဝ်ႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ လႆႈယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၵေႃႈ ၶႃႈတေမွတ်ႇပႅတ်ႈ လိင်ႉ ယူႇထုပ်ႉ ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈတဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ လႂ်ၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ တီႈၶႃႈႁဝ်းတေၵႂႃႇ ၸၼ်ဢဝ် ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ် ဢႅပ်ႉပလီႇၶေးသျိၼ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈ တႃႇတေၸႂ်ႉမႃး ပူတ်ႇလွၵ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းႁၼ်ဝႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၢႆႈပဵၼ်ၶွင် တီႈလႂ်တႄႉ ဢမ်ႇႁူႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶႅၵ်ႇ ပဵၼ်ၶႅၵ်ႇ ႁိုဝ်ပဵၼ်ဢင်းၵိတ်ႉ ဢမ်ႇႁူႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၢႆႈ SAM ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ SM ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ GSM ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီး ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ SM GSM FRP ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ မၼ်းတေၶဝ်ႈမႃးတီႈ လိင်ႉတီႈ SM youtube.com FRP ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီး ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈလိူၵ်ႈ ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉ ႁဝ်းတေပိၵ်ႉလူင်းၵွၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ႇၵၢၼ်လႆႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ใช้ภาษาอังกฤษต่อไป ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်ႉၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၶဝ်ႈမႃးတီႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉၶွင် SM GSM ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပေႇပႄႇ ဢၼ်ၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်ပိူၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ၸွႆႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်လၢႆလၢႆၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ဝႃႈသင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ မိုဝ်းၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ တဵၵ်းၺႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေၸၼ်ဢဝ် တေပဵၼ် Android 6 Account Manager ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၼ်ဢဝ်ဢၼ်ၼႆႉၵမ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေၵႂႃႇလိူၵ်ႈဢဝ်ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးတီႈၼႆႈၼႆႉၵေႃႈ တၢဝ်းလူတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၼ်ဢဝ်ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိူၵ်ႈၼိုင်ႈၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တိၵ်ႉတိၵ်ႉ သွင်ၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၾၢႆႇဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈ။ တေႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈလူတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈပိုတ်ႇ ဢလၢဝ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တၢဝ်းလူတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တၢဝ်းလူတ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢူဝ်ႇပႅၼ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈမႃးတီႈ သႅတ်ႉတိင်ႇ ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈၵႂႃႇပိုတ်ႇပၼ်တီႈ ဢၼ်ၼွင်ႉသူတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးပိုတ်ႇပၼ်တီႈၼႆႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းထွႆလင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိုတ်ႇပၼ်တီႈၼႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထွႆလင်ၼႆႉၶႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်းပၼ်တီႈ ဢိၼ်ႇသတေႃး ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိုပ်ႉ ပိုပ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သင်ႇၵၢၼ်လႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈပိၵ်ႉမူတ်ႉၵူၼ်းတႃမွတ်ႇၼႆႉ ပိၵ်ႉတီႈလႂ်ၼႆႉ မၼ်းတေသင်ႇၵၢၼ်ငၢႆႈၶိုၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေၸၢမ်းတူၺ်းၵွၼ်ႇဝႃႈ ၸွင်ႇတေၸႂ်ႉတီႈၵူၼ်းလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေထွႆၵႂႃႇၶိုၼ်းဝႅပ်ႉသၢႆႉမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈႁဝ်း တိုၵ်ႉၸၼ်ဢဝ်ဢႅပ်ႉပလီႇၶေးသျိၼ်းဢၼ်ၼိုင်ႈၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉထွႆလင်ဢမ်ႇလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမႃးတဵၵ်းတီႈတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတူၺ်းတီႈတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလႆႈၼႆၶႃႈ။ မၼ်းတေမီး ဢႅပ်ႉလၢႆဢၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈ ဢႅပ်ႉလၢႆဢၼ်ပၼ်ႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေပိၵ်ႉဢၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းမီးဝႅပ်ႉသၢႆႉလၢႆလၢႆဢၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မႃးယုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေမီးထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈပိၵ်ႉပႅတ်ႈမူတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းမႃးတီႈၵဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ smgsm.com ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉတေတဵၵ်းတီႈဝႃႈ သႅမ်ႇသုင်း FRP 2016 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ easy to buy ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၵႂႃႇယုင်ႈဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၼ်ဢဝ်တီႈ Android 6 Google Account Manager ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈတီႈ သႅမ်ႇသုင်း FRP 2016 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တၢဝ်းလူတ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတဵၵ်းသွင်ၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တၢဝ်းလူတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတၢဝ်းလူတ်ႇ ၸၼ်တီႈတႂ်ႈၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၸၼ်ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်း ဢူဝ်ႇပႅၼ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႂ်းသွင်ဢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ သႅမ်ႇသုင်း FRP 2016 တီႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိူၵ်ႈ တိတ်းတင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်း တိတ်းတင်ႈ လႆႈ ၼႆႉၶႃႈ။ သၵိပ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇႁႃတီႈတၢင်ႇတီႈၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႅပ်ႉဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် ဝႄႇရီႇၾၢႆႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႄႇရီႇၾၢႆႇ ဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၵႂႃႇႁႃတီႈဝႃႈ FRP ဢီႇသီႇ FRP ပၢႆႇပႅတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ EASY ဢီႇသီႇ FRP ပၢႆႇပႅတ်ႉ APK ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂႃႇႁႃၼႂ်းၼႅတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တၢဝ်းလူတ်ႇ ဢီႇသီႇ FRP ပၢႆႇပႅတ်ႉ APK ၵေႃႈလူင်းမႃးတီႈတၢင်းတႂ်ႈသုတ်းသုတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈတေမီး တၢဝ်းလူတ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ Download with the shortly တဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇ မၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ ၸွင်ႇတေဢဝ် ဢမ်ႇဢဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ Is harm your device ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢီႇသီႇ FRP ပၢႆႇပႅတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈတဵၵ်း ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢူဝ်ႇပႅၼ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတဵၵ်း ဢိၼ်ႇသတေႃႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢူဝ်ႇပႅၼ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵူးၵိူဝ်ႇ ဢၶွင်ႉ လွၵ်ႉဢိၼ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ မၼ်းတေႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇ ပႅတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈသႂ်ႇ ဢမ်ႇလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢမ်ႇမီး ပႅတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ပႅတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇ ပႅတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉ ဢၼ်ၵဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈတၢင်းပူၼ်ႉၼႆႉ တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ သၢမ်မဵတ်ႉ တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းတေမီးဝႃႈ ပရူဝ်ႇသႃႇ သၢႆႉဢိၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းဢူဝ်ႇၶေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇ ၵျီႇမေးလ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵျီႇမေးလ် ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈသႂ်ႇ ၵျီႇမေးလ် တီႈၼႆႈ ဢၼ်မႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵျီႇမေးလ် ၼိဝ်း ၵျီႇမေးလ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ဢၼ်မႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢၼ်ၶမ် ၼႂ်းၶိူင်ႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၸႂ်ႉယူႇ ၸႂ်ႉလႆႈပဵၼ် ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းဢီးမေးလ်မႂ်ႇ တီႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ create account ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢဝ်ဢၼ်ၵဝ်ႇသႂ်ႇၵေႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေဢဝ် ဢီးမေးလ်ဢၼ်ၵဝ်ႇၶႃႈႁဝ်းသႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ၶီးပွတ်ႉမၼ်းၶိုၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၶႃႈ တေပိၵ်ႉသမ်ႉတူၺ်းတီႈၼႆႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေပိၵ်ႉ ၶီးပွတ်ႉမႃးယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ သႂ်ႇ ၵျီးမေးလ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေသႂ်ႇ ၵျီးမေးလ် ၶွင်ၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေသႂ်ႇပႅပ်ႉၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ S A သႂ်ႇ ၵျီးမေးလ် ၵမ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႂ်ႇ ၵျီးမေးလ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇ ၵျီးမေးလ် ယဝ်ႉတူဝ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်း ၼႅၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ တေႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇ ပႅတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေလႆႈသႂ်ႇ မၢႆလပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶွင်ႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပႅတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေသႂ်ႇၵွၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်သႂ်ႇ မၢႆလပ်ႉ ပဵၼ်ပႅတ်ႉသ်ဝိူတ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈ သၢႆႉဢိၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၶဝ်ႈ ၵျီးမေးလ် ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းၶိူင်ႈဢၼ်မႂ်ႇလႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်း ရီႇသတၢတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်း ပိၵ်ႉၶိူင်ႈသေ ပိုတ်ႇၶိူင်ႈမႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိူင်ႈႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေဢမ်ႇၶၢမ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တဵၵ်း ရီႇသတၢတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်း ပႃႇဝႃႇၼႆႉ ဝႆႉသေၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်း ရီႇသတၢတ်ႉ တီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် ၾူၼ်း သျၢဝ်းမီႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ သျၢဝ်းမီႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Mi A2 Lite ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ဢၼ် ၸႂ်ႉလီယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈမၼ်းတိတ်း ၵျီးမေးလ် ဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈလႆႈဢဝ်မႃးၵႄႈ ပူတ်းလွၵ်ႉ ၵျီးမေးလ် ၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽႂ်မီးလွင်ႈယၢပ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းၸၢမ်းတူၺ်းၸိူင်ႉၼႆလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇ Mi A2 Lite ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၾူၼ်း မေႃႇတႄႇ လၢႆဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢပ်ႉတဵတ်ႉမိူၼ်မိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ် ၵုမ်ႇပၼီႇဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ဢၼ်ၵေႃႈ တေပိူင်ႈၵၼ် လၢႆးႁဵတ်းမၼ်းဢိတ်းဢီႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယူႇတီႈဝႃးသျိၼ်းၶွင် ဢႅၼ်ႇတရွႆႉ ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ယူႇတီႈဝႃးသျိၼ်းၶွင်မၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႂ်ႉၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မႃးတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေၶိုၼ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၶိုၼ်းၵႂႃႇပိၵ်ႉတီႈဢၼ်ၵဝ်ႇၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းႁူၼ်လင်ၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈမႃးတီႈ ဝီးသျိၼ်းသႅတ်ႉတိင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ထွၵ်ႉပႅၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈ ၶိုၼ်းၵႂႃႇပိၵ်ႉတီႈဢၼ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မႃးပိၵ်ႉတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၸႂ်ႉလႆႈမိုဝ်းလဵဝ်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈပိၵ်ႉပႅတ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေၸႂ်ႉလႆႈမိုဝ်းလဵဝ် ဢမ်ႇလူဝ်ႇၸႂ်ႉသွင်မိုဝ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတဵၵ်း သတၢတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Set up as new ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတေၶဝ်ႈပဵၼ်ဢီးမေးလ်ၶွင်ႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢၼ်ၶၢမ်ႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ ပဵၼ်ဢီးမေးလ်ႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈ မၼ်းတေမီး ႁႂ်ႈႁဝ်းၶၢမ်ႈလႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမီး တီႈ unlock and with fingerprint ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈတေသၵႅၼ်ႇၼိဝ်ႉ ဢမ်ႇသၵႅၼ်ႇၼိဝ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ သၵိပ်ႉ ဢမ်ႇတင်ႈသၵႅၼ်ႇ ဢမ်ႇတင်ႈ သၵႅၼ်ႇမိုဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပႅတ်ႉသ်ဝၢတ်ႉၼႆၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်းသၵိပ်ႉၼႆႉၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ protect your phone ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇ မၢႆလပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပႅတ်ႉသ်ဝၢတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈသႂ်ႇၵေႃႈသႂ်ႇ ဢမ်ႇသႂ်ႇၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇသႂ်ႇၼႆႉ ၼွတ်ႉၼၢဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သၵိပ်ႉ ဢႅၼ်းၼီႇဝေး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ပႂ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပီႈၼွင်ႉၶဝ် တေမီးလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ လွင်ႈ ဢႅပ်ႉပလီႇၶေးသျိၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈၶႃႈႁဝ်းၸႂ်ႉၵႂႃႇမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းလူင်းၵႂႃႇတူၺ်း တီႈတႂ်ႈၶလိပ်ႉၶွင်ၶႃႈႁဝ်းၼႆၶႃႈ ဝႃႈၶႃႈႁဝ်းတေသႂ်ႇဝႆႉပၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တဵၵ်း ၼူဝ်း ထႅင်ႉၶျ် ၼႆႉၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းဢဝ်လၢႆးဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈ ဢႅၵ်ႉသႅပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ငိူၼ်ႈၶႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႅၵ်ႉသ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢီးမေးလ်ၼႆႉ ၼူဝ်း ထႅင်ႉၶျ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢမ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၸိုင် မႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်း ၼူဝ်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ adding finishing touch ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၸႂ်ႉၾူၼ်းႁဝ်းၶႃႈလႆႈ မိူၼ်ၵဝ်ႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းၶႃႈလၢင်ႉၶိူင်ႈမႂ်ႇမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၸႂ်ႉလႆႈလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေၵႂႃႇပိုတ်ႇၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သိတ်ႉသတႅမ်ႇ ဢပဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမီးဝႃႈ သိတ်ႉသတႅမ်ႇ ၼႆၶႃႈ တီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ဢပဝ်ႉ ၾူၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ် မူဝ်ႇတႄႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Mi A2 Lite ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ် မူဝ်ႇတႄႇ ၼဵမ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇ ၾူၼ်း သျၢဝ်းမီႇ Mi A2 Lite ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပူတ်း ၵျီးမေးလ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇယၢပ်ႇသင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ႁဵတ်းႁင်းၵူၺ်းလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸူးပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ တေၵဵင်ႈငိုၼ်း ပေႃးပဵၼ်မိူင်းထႆးၼႆႉၵေႃႈ တေမီး 2-300 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢဵင်ႇလႆႈ 300 ၼႆၶႃႈ။ မၢင်တီႈ ဢဝ်ၵၼ် လႃႇၵေႃႈ 500 ၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽႂ်မီးလွင်ႈယၢပ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၸၢမ်းတူၺ်းလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းတီႈၶဝ်ႈမႃးတူၺ်း တေႃႇပေႃးယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယႃႇလိုမ်း တဵၵ်းတိတ်းတၢမ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။